ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ በርናምጅ ትግራይት ደለ ትሀሌኩም ሰላመት ነትከበቶ ሐይሳም መተንስየትና። እግል ዮም ምዕል ዮም 8 ኦክቶበር 2020 ከሚስ ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለሀለ በርናምጅና ግን አንብት ከደ ሰልፍ በአክባር እግል አንብት። ተፋሲል አክባር። እት ምዴርየት አዶብሐ፣ እዳረት ደዋይሕ አዶብሐ ንኡሽ ላትበነው ክልኦት አሽራም ዮም ዓመት እበ ለዐለት ከረም ቅዝር ማይ ካፊ ሰበት ጸብጠው መሐገዝ ለልሰተ ማይ አዳም ወንዋይ ዲብ አርሀዮት ፍገሪት ዐባይ ወዱ ክምሰል ህለው ትሸርሐ። እበ ሓለት ላትናየተው ስካን እበ ለቤዕ እግል ኢልምልኦ መሽከፊ ወሓይዝ ወመዳንን ዲብ ካረሮት ለረከዛ ለለአደምዕ አሽቃል ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዱ ክምሰል ህለው፣ መዲር ለምዴርየት አሰይድ መሐመድ ዑመር ድራር ሐበረ። ስካን እብ ጀሀቶም እግል አርወሐቶም ወንዋዮም ማይ እግል ልርከቦ ረዪም ሳዖታት ገይሶ ክምሰል ዐለው እንደ ሐበረው፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ላኪን እብ ፈድል እሊ አሽራም እሊ ረሀየት ክምሰል ረክበው ሐቆ ለሸርሐው፣ ለአሽራም ላለሀይባ ደማነት ወጸበጥ ማይ እግል ረዘቆት ወእግል አከዶት እብ ዕጹፋት እግል ልሽቀው ክምሰልቶም አከደው። ምዴርየት አዶብሐ እት ስስ እዳረት ደዋይሕ ላልትከምከሞ ዝያድ 16,000 ሸዐብ ለነብረ ምዴርየት ተ። ዲብ አቅሊም ምግብ እተ ለሐልፈየ 26 ሰነት እብ ብሕታ እበ ሸቅየት መዕያህ ወእበ ክስአት ረአስ ማል ዐማር ከረም እበ ለሰርገለ በርናምጃት ሸትል ዕጨይ ዝያድ 10,000 ሄክታር ለገልብብ ዕጨይ ክምሰል ትሸተለ ወክም በቅለ ትሸርሐ። ተቅሪር ምን መንሱር ዑስማን። እት ፈሬዕ ሐርስ ወአርድ አቅሊም ምግብ በዐል መቅደረት ሸቲል አሰይድ ኪዳነ ተክሌ እግል እሊ ለሸርሐ፣ ሸባባት ወደረሳ ለልትረከቦ ዲቦም ስካን ሀዘጋ፣ እት ዮም 6 ኦክቶበር ፊራሮ ሸቲል ዲብለ ወደው እቱ መናሰበት ቱ። ሸቲል ምስል በርከት ሕያያም እብ ዓመት፣ ምስል ሐያት ምን አደም ህዬ እብ ፍንቱይ ለትጻበጠ ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ ኪዳኔ፣ ስካን ሀዘጋ እግላ ለነስአዋ ምስዳር ሐቆ ለሐመዳ፣ አስክ ገምል ዋጅብ መታብዐት ወመራዐየት እግል ሊደው ዲቡ አትፋቀዳ። እት ለሐልፈ ሰኖታት እት ምዴርየት በሪክ፣ ደገጊት፣ ጸዐዘጋ፣ ዐዲ ቆንጺ፣ ዐዲ ያዕቆብ፣ ሀዘጋ ወዐዲ ቢደል እት 2750 ሄክታር ዲብለ ገብአ ወራታት ካረሮት ወሽቅየት አሽረዐት ለትሸተለ ዕጨይ ክም ገምላ ወእት ደረጀት ሰኔት ክም በጽሐ ለሐበረ አሰይድ ኪዳኔ፣ ሸቲል ዕጨይ ክም ዓዳት እንደ ትነሰአ እብ ርሒቡ እግል ለአተላለ ክም ወጅብ አትፋቀዳ። መማቅርሓይ ናይላ ዲብ ሀዘጋ ለገብአ በርናምጅ ሸቲል ዲብ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለሸቀው ሽቅል ክፋል ናይላ ዲብ መትመዳድ ክጡጥ ካረበት ወማይ፣ ክምሰልሁመ ጠወሮት መጎጎ አድሐነት ወሽቅየት ጼናሁ ለትሐፈዘ አሽቀት ለወደዉ ስርጉል ወራት ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብ ዐዲ መንጎቲ ምዴርየት መንደፈራ ዐዲ ቀርሰት እበ ለልትአመር ድዋራት መሰል ሰኔት ላቱ ሐረስታይ መንግስትአብ ሀይለሚካኤል ልትሸቀ ለሀላ ዐማር ሐረስ እብ ሰብ ምህነት ወስካን ሐምድ ረክበ። ለእብ ጅህድ ትሩድ እግል ሐርስ ዱሉይ እንደ ገብአ፣ ዲበ አርድ ገማል ላትበደላ ደብር ፍገሪት ድቁብ ጅህድ ወምራሽ ሽቅል ክምሰልቱ ለሐበራ፣ ዲበ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት መንደፈራ፣ በዐል መቅደረት ሕፍዘት ማይ ወትርበት አሰይድ መኮነን ፍሰሐየ ለሐረስታይ መንግስትአብ እበ ለወደዩ ጅህድ፣ ሐቴ ንቅጠት ሐምስ አርድ እንዴ አሽፈራ፣ ዲብ ፍሬ ለልሀይብ እቱ ደረጀት እንደ ቀየራ፣ ጀራዲን ለዐምር ዲቡ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ዲብ ዐማር ጀራዲን ናይ 35 ሰነት መቅደረት ሽቅል ክምሰልቡ ለሐበረ ሐረስታይ መንግስትአብ ሀብተሚካኤል እብ ጀሀቱ፣ እግላ ናዩ መቅደረት ወምን ሰብ መቅደረት ሐርስ ለረክበየ ሰዳይት እንደ ነዘመ ወትነፈዐ በራ ምን መንፈዐት ለዐለ ደብር ዲብ አካነ ዐማር ክምሰል በደለዩ ሐበረ። እት ረአስለ ወራታት ዐማር ጀራዲን ዲብ ተወቦት ሐ ጃሙስ ክምሰልሁመ ንህብ ወዲብ ሸቲል ዕጨይ ክምሰል ከድም ለሸርሐ፣ መሰል ሰኔት ላቱ ሐረስታይ መንግስትአብ ለትትሐመድ ፍገሪት ረክብ ምኑ ሰበት ሀላ፣ ለሽቅል እብ ለደቀበት ደረጀት እግል ለአተላልዩ ክምሰልቱ ሰእየት ራክብ ክምሰል ሀለ ወድሐ። ዲብለ ምዴርየት ብዝሓም መሰል ሰኔት ለልትአመሮ ሐረስቶት ክምሰል ህለው ለሐበረ መስኡል ዐማር እቅትሳድ አሰይድ ማእከሌ ተስፈሚካኤል እብ እንክሩ፣ እሎም ክምሰል መሰል ሰኔት ለልትአመሮ ሐረስቶት ዲብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ልብጽሖ ውዛረት ሐርስ ወእዳረት ናይለ ምዴርየት ሕስር ውቁል እንደ ወደው ዲቦም ሸቁ ዲብ ለህለው ጋር ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እግላ ዲብ አቅሊም ምግብ ምዴርያት ጳራዲዞ፣ ጎዳይፍ ወበሪክ ለነብሮ ሕጉዛም ጅሃት ሰዳይት ወደው። እብ አሳስ እላ ሐብሬ እላ ዲብ ዐዲ ሰግዶ እግል 460 ሕጉዛት ዓኢላት ስካን እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ሰግዶ ምዴርየት ጳራዲዞ እግል ክል ምኖም 500 ናቅፋ እብ ዓመት 230,000 ናቅፋ ዲብ ልትካፈል ዲብ አሜሪካ ለነብሮ፣ ምስል ለዐበው ውላድ ጎዳይፍ እግል 60 ሕጉዛም ጅሃት እግል ክል ምኖም ከ1000 ናቅፋ እብ ዓመት 60,000 ናቅፋ ትበረዐው። እት ምዴርየት በሪክማ እት ጸዐዘጋ 331,500 ናቅፋ እብ እዳረት ደዋይሕ ላትፈረገው 595 ሕጉዛም እግሎም ዲብ ልትካፈል ዲብ እዳረት ደዋይሕ ወክድባ ሕድ እበ ለትመስል ገበይ እግል 541,000 ናቅፋ እት 578 ሕጉዛት ዓኢላት ካፈላ። ዲብ ዐዲ ብዴል ህዬ ዝያድ 198,000 ናቅፋ እግል 171 ሕጉዛት ዓኢላት ክምሰል ተሀየበ ለበጽሐነ ከበር አከደ። ነፈር ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ ላታ መናድለት ገዲመት ኔርስ አብርሀት የማኔ ተክለሃይማኖት፣ እብ ሕማም ማሌ ዮም 7 ኦክቶበር ዲብ አስመራ ዲብ 65 ሰነት ምን ዕምራ አስተሽሀደት። እት ወረሕ ይናይር ናይ ሰነት 1975 ዲብ ቅዋት ተሕሪር አሸዕብየ ለአትነዘመት ገዲመት መናድለት ኔርስ አብርሀት የማኔ፣ ቀደም ሕርየት ምን ሐኪመት ስርየት አስክ ሐኪመት በጠልዮኒ ሐቆ ሕርየት ህዬ፣ ዲብ እስብዳልየት ሐዝሐዝ እግል ሸዕባ ወወጠና መሰባል ለከድመት ምሒርበይት ተ። ገዲመት መናድለት ኔርስ አብርሀት የማኔ እም ኦሮት ውላድ ተ። ዓደት ቀብራ ህዬ ማሌ አልአርበዓ ዮም 7 ኦክቶበር ሳዐት 4 ሐቆ አድህር ዲብ መቅበረት ምሒርበት አስመረ ተመት። ውዛረት ዓፍየት እብ እስትሽሃድ መናድለት ገዲመት ኔርስ አብርሀት የማኔ ለአትሰመዐየ ሐዘን ዲብ ሸሬሕ እግል ዓኢለታ ወመሻቂታ ወምስለ ለናደለው ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራ ተ። መነዘመት እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ በሀለት ኤኮዋስ፣ እታ ለሐልፈት ዮም 18 ወረሕ ሰማን ዲብ ማሊ ሐቆ ለገብአ እንቅላብ ሕኩመት ዲብላ ዱለት ዋድየቱ ለጸንሐት መኔዕ ክምሰል ረፍዐቱ፣ ማሌ ለሀ ዮም 6 ኦክቶበር ሐበረት። መነዘመት ኤኮዋስ እላ ምስዳር እላ ክምሰል ነስአት ለሐበረት፣ መተዐደይት ሕኩመት ማሊ እግል ልምራሕ እብ ርኢስ ለዱለት ምን ሸዐብ ለትሐራ ርኢስ ውዘራእ ሙክታር ዖኔ፣ 25 አንፋር ምጅልስ ላባ መተዐደይት ሕኩመት ዲብ ዮም 5 ኦክቶበር ሐቆ ለአሰሳቱ። መነዘመት ኤኮዋስ እንቅላብ ለወዳ ሐሽም ዐስከሪ ስልጠት እግል መተዐደይት ሕኩመት እግል ልሰልማ ወዲብ ስጅን ለህለው ስያስይን ሰብ ስልጠት ሕኩመት ለዐለው እግል ልጠለቆ እበ ልብል ጠለብ ለምስዳር ርፍዐት ሐዝር ክምሰል ነስአት ሐበረት። ክምሰሌሁመ መተዐደይት ሕኩመት ማሊ ምስላ ዲብ እንክር ቅብለት ናይለ ዱለት ለልትሐረኮ ቅዋት መትቃወመት ዲብ ሰነት 2015 እብ አሳሰ ለትበጽሐት እትፋቅየት ሰላም ዲብ መርሐት ሕኩመት ለቦም መሻረከት እግል አከዶት ክልኦት ናይ ደረጀት ወዚር ለቦም ከራሲ ክምሰል ተሀየበዮም ተሐበረ። ሜርሐት ናይለ እንቅላብ ለወዳ ሐሽም ዐስከሪ ህዬ ናይ ደረጀት ናይብ ርኢስ ስልጠት ህዩብ ሀላ። ኢመስኩበት ሊብያ እግል ትህዳእ ዲብ ዮም 5 ኦክቶበር እት ፍንጌ ሰለስ ጀሃት ዲበ አልማንያ ዲበ ለገብአ መሕበር ጎማት ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ ርኢስ ውዘራእ አልማንያ ሄኮ ማስ ሸርሐ። ወዚር ማስ ዲብ ቅሩብ ወቅት መተዐደይት ሕኩመት ሊብያ እግል ትትአሰስ ክምሰል ትቀድር ጌማም ሐቆ ለሀባ፣ ክልኢቶም ለመትቃውመት ጅሃት ምስዳራት ዐስከርየት እግል ኢልንሰእ ሐዘረ። ቅዋት መትቃውመት ጅሃት ሊብያ መትባዳል አሲሪን እግል ሊደው፣ እተ ለሐልፈ ወርሕ ሰብተምበር ዲብ ምስር ለገብአ ናይ ውቁላም ዐሳክር ላቶም ሰብ ሰልጠት ህድግ ዲብ እትፋቅየት ክምሰል በጽሐው ተቃሪር ለአፍህሞ። ሓለት ሊብያ እብ ፍንቱይ ምን ሰልፍ ናይ ሰነት 2020 ዲብ ፍንጌ ደግሽ ሕኩመት ወመትቃውመት ጅሃት እበ ገብእ ለጸንሐ ሐርብ ዲብ ለአኬ ደረጀት ክምሰል በጽሐት ለልትአመር ቱ። 10 ሰነት ዋዲ ለሀለ አከይ መቅረሕ ሊብያ ሐል አሳሲ እግል ልትረከብ እግሉ ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ድወል መንጠቀት ወዐለም አስክ እላ ለትትረኤ ነቲጀት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ልትሸረሕ። መታታይ ካርጅ ለአግዳ ሰበብ ናይ እሊ አርወሐት ብዝሓም አንፋር ለአፍና ሕሩባት ክምሰልቱ እግለ ሓለት ምን ቅሩብ ለታብዖ ጀሃት ሸርሖ። ፍግረት ብሪጣንያ ምን እትሓድ ኤሮጳ እበ ለከስስ ለትበጽሐት እትፋቅየት፣ እትሓድ ኤሮጳ እግል ካልኣይት መደት ዲበ ጋሪት ንቃሽ እግል ሊደ ዱሉይ ክምሰል ኢኮን አትአመረ። እትፋቅየት ትጃረት እግል ትግበእ ገብእ ለሀለ ጅህድ ሰእየት ክምሰል ኢረክበት ምኑ፣ ብሪጣንያ ዲብ ሸሬሕ ለእትሓድ ህዬ፣ ገሌ ምነ ቀደም እላ ዲብ እትፋቅየት ለትበጽሐ ዲቡ ነቃጥ እግል ለዐጥሩ ክምሰል ቀድር ለሐዝር ሀላ። ዲብ ፍንጌ ክልኢተን ለጅሃት ለትበጽሐ እትፋቃት እቡ ክምሰል ለአምን ለሐበረ እትሓድ ኤሮጳ፣ ላኪን ብሪጣንያ እግለ ስታት ዲብ ፍዕል ሐቆመ ኢዐውዐለቱ ለእትሓድ ምስዳር ቃኑንየት እግል ልንሰእ ዲበ ክምሰል ቀድር ሐበረ። ብሪጣንያ ሕሮ እቅትሳድ ትጃረት ዲበ ቅሩብ ወክድ እግል ትትመም ተ ለአጠልብ ለህሌት። ለእትፋቅየት ትጃረት እንደ ኢትገብእ፣ ፈጊር ብሪጣንያ እግል ልትመም ክምሰል ኢቀድርመ ሰእየት ህሌት። እብሊ ህዬ ዲብ ክልኢተን ለጅሃት ከሳረ እቅትሳድ ክብድት እግል ትሳድፍ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ለሐብሮ። ብሪጣንያ ዲበ ሰልፍ ናይ ሰነት 2020 ምን እትሓድ ኤሮጳ እግል ትፍገር ክምሰል ትቀረረ ምናተ፣ ለሽቅል ወክድ ለነሲ ወክቡድ ክምሰልቱ ልትሸረሕ ጸንሐ። ሐይሰ አመት ተንስየትና እግል ዮም ፍጅር ዱሉይ እግልኩም ለዐለ አክባር ዐድ ወካርጅ ዲብ እላ ታምም ሀላ። እዘ ዲበ ለተለ በርናምጃትና ዐዴኩም። እግል ዮም አሰበሕ ዱሉይ እግልኩም ለሀለ በርናምጃት በርናምጅ ዓፍየት ወበርናምጅ ዓዳት ቱ። መታብዐት በኪተት።